روژن سرچمگ ءِ براہندگاں و بانکیں گوہاراں، دراہ ڈاڈ بات ءِ ہرواندا۔ شے مرید ہانی ءِ شعر، اگاں کہ چاکر و گوہرام ءِ شعر، او اگاں کہ ہمے گوہر ءِ ہرانی شعر، ہر شعرے کہ بندگ بیتہ و ہستیں و کتابانی توکائیں و مردم ءِ شاعر ءِ جنگایاں، اے شعر درست، دراہیں شعرانی بندوک کہ ہستیں، یکے کلاچیں، دگرے دشتیں، دگرے کہ ہستیں باہو دشتیاری ایں۔ اے شعر درو ہمدا کہ ما ہمے جاگہانی نام گپت، ہمے جاگہاں اے شعر بندگ بیتگاں۔ ہمے جاگہ ءِ مردماناں ہمے شعر بستگ انت کہ مرچی ہست و ظاہر انت و ما اے گوشدارگایاں و دگہ آدگہ شعرے کہ ہست انت کہ آہانی نام ہستیں، مثلاً انچو کہ واجہ ملا فاضل ایں، ملا قاسم ایں و نورند بمپشتی ایں و عزت ایں، اشانی و ظاہر انت و اشانی نامانی سرا انت، اشانی شعر ظاہر انت۔ و واجہ مولوی عبداللہ ایں، اشانی و شعرانی نام رو ظاہر انت، جند ظاہر انت۔ بلے آ کہ ظاہر نیاں، آہانی بندوک نیست انت، بندوکانی نام ظاہر نیاں، گڑا آ ہمے جاگہان کہ ما نام گپتاں، ہمے جاگہ مردماں بستگاں و نہ کہ دگہ جاگہ مردماں بستگاں۔ پرچا کہ دیمترا روان توار بند دراج بی۔ پرچا کہ شعرانی گوشگ، شعرانی گوشگ و آہانی ادبیات ءِ ڈول و پیم و وڑ و گوشگ و وڑ کسے ہمے جاگہانی، اشانی زبان، اشانی زبان ہمے دیگیں۔ و دگہ جاگہ چون چیزے بیتاں، بلے آ بلکہ ہمانی وتی گورایاں، ہمانی ملکانی، ہمانی گورایاں، ہمانی وتی گورایاں، مئے ملکا نیاتکگاں۔ و شاہ شعر بندوک واجہ عبدالکریم میرواڑی بیتا، آ کہ ہستیں اودا، کولواہ و کولواہے و دگہ وشیں جاگہ نامے کولواہا، بلے ہم جاگہ نام ہما شمشتا۔ واجہ میرواڑی بیتا، یعنی میرواڑی ہم گوشنتے، میروانی گوشنتے، میروانی و میرواڑی بیتا۔ و آئی شعر ہم ظاہر انت ہستا، مثلاً واجہ یوسف گچکی ءَ یک کتابے ایر کتا، واجہ میروانی ءِ شعرانی دپتریں یاتانی دریگ۔ تو آئی لہجہ و آئی مثلاً لفظ و دگہ پیمایاں وش و وشدر بات وش انت۔ روژن سرچمگ ءِ براہندگاں و بانکیں گوہاراں، دراہ ڈاڈ بات ءِ ہرواندا۔ واجہ دیوانا تئی واجہ ءِ بازیں زانتکارے و زانوگرے و کواس نشتگ انت۔ مارا و یہ دپار بہر نہ بی۔ مارا یہ دپار بہر نہ بی کہ ما یعنی اے توکا دور بدیں کہ دور بکنیں۔ ما و چی و نزانیں ہاں، ما و نشکتاں۔ منا یک واجہی ءَ گوشت، یک واجہی ءَ منا گوشت دیریں، آ بنا کم و باز دیریں، آ واجہ منی سنگت و دوست آ مو مرتا۔ تو آ واجہ ءَ گوشت کہ اے گوہر ہرانی شعر، گوہر ہرانی شعر کہ شغلان ءَ بستا، کہ شغلان کلاچی مردمی، کہ شغلان کلاچی مردمی، نی نزانت اے واجہ چنچو راز، چنچو دروگ، واقع استیں، کلاچی مردمی پوجی۔ چہ پوژانیں۔ نی من نزاناں اے ہبرا گوشت نہ کناں، برابر کہ واجہ، و منی ہما واجہ کہ منا گوشتگ اتی، آئی ہبر راستیں، راست نئیں، آ چیزا من زانت نہ کناں، بلے انچو واجہ ءَ گوشت۔ بلے واڑ و پیم و ڈول شاعرانی لہجہ و شاعرانی لفظ کہ انچو کہ من پیسرا گوشت، پیسری توار بند توکا من گوشتاں، ہمے جاگہانیگا کہ من نام گپتگ اتاں پیسرا۔ و اے واجہ کہ استیں شغلان کلاچی پوجی۔ وش و وشدر باتے واجہ، سلامت باتے، وشیں۔ روژن سرچمگ ءِ ادبی دیوان ءِ واجہیں برات و بانک گوہاراں وش و ڈڈ و درہ باتے۔ ہاسیں سلامے واجہ علی کرم، منی واجہیں برات، وش و درہ باتے۔ تو جستائے، کوہنیں شعر، چونکہ میر چاکر ءِ و گوہرام ءِ و دگہ شعر انچیں کوہنیں کیا بستگاں۔ اشاں وت بستگاں، دگراں بستگاں۔ واجہ راست گوشے تو، اے شاعری ءِ توکا اے شعران تہا شاعر وتی نام نے و ہمے دابا گمان کپی، حیال کپی و شعر ہمے دابا گال روگاں، تو شے زاناں ہمے مرد وتی جندا بستگاں۔ اے آ وہدی اے دودے بیتا و ہمے دود پدا شعر بندگ بیتگاں کہ برابر چاکر جندا ہمے شعر بستا، ہنچو گمان کئے ترا یا گوہرام شعر تہا ہوں ہمے گمان کئے، یا ہمے اگاں ہوت حمل کلمتی شعریں، یا کہ چاکر کولواہی شعراں، دگہ شعراں، تو ہنچو شاعر اشاں بندگیں برابر کہ ہمے کارست، ہمے کردارانی جندا ہمے شعر بستگاں۔ بلے چو نہ اے شاعراں بستگاں، بلے آ وہدی دود ہمے بیتا کہ ہمے بامردانی نام ءَ کتگاں، ہمے بامرداں کہ ہمے جنگ و ہمے قصہ و واقعاتاں ہمشانی ناما بیتگاں، ہمے شعر و بندگ بیتگاں۔ اے ہما کوہنیں عہدی دور گوشگ بی کہ اے دور تہا درستیں شاعر ہمے دابایاں۔ کہ شاعران جند زانگ، باز کم شاعر زانگ ہوں بی، انچو ملا شولان یا شاہ شولان یا دگہ لہتے شاعراں کہ زانگ بیتگاں رندا، بلے بازیں شاعرے زانگ نبی۔ ہمے پرو، ہمے کردار و کارستانی وتی نام آیاں۔ سلامت بات۔ بلوچی، مئے دور کہ گوشگ باں ادبیات ءِ، شاعری ءِ، آ سئے دور ءِ سرا بہر کنگ باں۔ یک دوری ہمے دور، عہدی دوریں کہ شاعر لچکار وتی نام ءَ نیاریت و ہما کردار و کارستانی نام ءَ کن شاعراں وتی گاں، بزاں چاکرے و گوہرامے و حملے و دگہ کردارانی۔ اے ہما عہدی رنگ ایں کہ آ دور ءَ ہمے دود بیتا کہ ہمے شاعراں وتی نام نہ داتا۔ دومی دور بلوچی ءَ گوشاں ملائی دور۔ ملائی دور، ملا پازل، ملا قاسم، ملا ابابکر کلمتی یا ملا عزت یا ملا نور محمد بمپشتی، ملا شولان، اے ملائی دور داں مولوی عبداللہ پیشنی ہمے گڈی، چو بی، ملائی دور ءِ گڈی مزنیں شاعر مولوی عبداللہ پیشنی بیتا۔ شے چہ رند اے دور کٹت و ہلاس بی، اے سیمی دور بنگیج بی بلوچی ءِ کہ بزاں بلوچی زبان، بلوچی وتی جند ءِ سیاہگ ءَ نبشتہ کنگ بی، بزاں 80 سال دیم پہ اینگو، بلوچی زبان، بلوچی ءَ نبشتہ کنگ بی و اے دور ءِ تہا ہما کوہنیں لبز و گالاں سید ہاشمی ڈولیں مردم پدا دستونک ءِ رنگ ءَ دیما کاریت، جوک ءِ رنگ ءَ دیما کاریت۔ لبز و گال کوہنیں نہ، ملائی دور ءَ نہ، ملائی دور ءَ درآمدیں لبز و گال باز شاعری تہا آرگ بیتا، درآمدیں، کارمرز کنگ بیتا۔ بلے عہدی دور ءَ ہوں لبز و گال بلوچی زگرین ءَ و نوکیں دور ءَ ہم گوں بلوچی زبان ءِ نبشتہ کنگ ءَ ہما کوہنیں گال و لبز کارمرز کتگ انت و آرتگ انت و آرگ ءَ انت۔ تنی وہدی ہم جہد ہمے بئیگ انت۔ سلامت و وژنام بات۔ او اے گپ واجہ منی واجہ خدا بخش بالاچ بلوچ شما کہ گوشت، ہئو، بنگیجی ہما شعر کہ بندگ بیتگاں، شروعاتی بنیادی آیانی گیشتریں نبشتہ کنوک، بزاں ملا شولان بیتا، انچو گوشاں، چو ہما کہ آئی نام نی شعر انت توکا، بلے دگہ کردارانی سرا، انچو لڈبوج شعر و دگہ بازیں شعری ملا شولان ءَ بستا۔ مشہوریں شعراں سکیں۔ و گیشتریں شعر بنگیجی دور ءَ ہمے ہم ملا شولان ءَ بستگ، من انچو اشکتا واجہ۔ و دگہ شاعر ہم بیتگاں، آہوں زانگ باں، بلے انچو گوشاں ملا شولان نامداریں یک مشہور تریں شاعر وتی بنگیجی دور ءَ بیتا۔ سلامت بات۔